Lievü viwe, tsie Ura Academy mhathochie sedetatuo. Ura Academy-e u Tenyimia dzevi medo, tsiu u dieu khrie mu rhu di, Ura Academy mhathochieu keseshü ba. Tsiezü nko mhathochie nu rünyülieketuo liro, thepfhethetsa tie Nagamia donu kemeyietho puo chükeba, Methaneilie Solo Jütakhrie ze kesiphrü chükeshü puo rünyülietuo. Kepethau Methaneilie Solo Jütakhrie, no uko Tenyimia mhathochie nu vorkelie la kenei se n zelie we. Kepenuopfü mhaphruo kekrei tsüpie themia peteko tsü phreshü hu rei, tsali chatsa vikecümia themia pete nei pfüya, mu no mhaphruo kevi hau se di u Nagamia bu n geinu theja ngu phre hu thienyü. U nei we, nieko puotei kevi hau pie a tsüshü di, a bu a mhatho dze, a kele kemedo kropuo kezashülie kevi tei ngukelie la. Solo, no teicie kitsu mese keba ki tsali chü sedeta ga? A teicie kere se mese keba ki tsali chü sedete. Mha kedipuo n hie pie n bu tsali kechümia puo chülie ga? A nhicu teiki, tecu di rüzha kewa puo geinu a chünyü nyi di sürho mo tuota. Süla a leshü kephrü rei khawa di kinu bata. Mu süteiki a kikrue radio yopuo khrüpie a tsüshü. Mu a radio süyo nunu kekramia tsaliko, Hindi tsaliko, za te te rünyü di a tei pevolieya. Mu süteiki tsali chüyakecü kemeyiemia Jim Reeves, Cliff Richard, Beatles, Mohammad Rafi, Kishore Kumar, themia hako tsaliko meyie seya. Mu a rei tsali süko a nei thoya, mu themia süko rei ngu a nei thoya. Süla süko geinu a rei khunhie puo sie tsali kechümia puo mu kezomia puo chütuo, icü sü sier a hailie we. Di siliro, no tsali zoshü kerietho-u kiu ga? A tsali zoshü kerietho-u liro, Terhuopfü thuo a meholie lo, nhanie puo mhie a bu lhou kesatayi isikecü tsaliu we. Süteiki sü instruments bazanako rei tsiedo mhie di vi phi lho mecie, mu no kikemhie di süko pie tsali chü vorlie ga? Süteiki a tsali chü therie ki dzeko lekeshü ki, kethekre rei se. Pu kre nyü setalie vi. A tsali chüketuo la guitar puo ha seketuo mengu si vor. Derei a krü mha kejümia mu lie cie di u va kra cüyakezhamia zo. Süla a guitar sü rhalie reta. Süla a thuo si geilie idi pie a guitar bu rheilie, si puo kerheilie di pie a guitar tsau chülie. Süsie tar kemeseko pfü vor di pie khielie di sügeinu tsali chü sede we. Thie teiu nu mehoshü ro, bazanako rei chü kehie chü pevi thor parte, nieko teiki mu thie teiu nu instrumentsko bazanako kide puo kekreitakecü no le ga siliro? E, süsü kekrei penyate. Hieko teiki sü company chükecü bazanako ro vor hieko tso mo. Sidi hieko thuo hieko dzie pie guitar rei chü, tsa pata buko tu vor pfü di, bakosko pfü di, drum sünu chü, sound boxko zo shierei u thuo pete chü zo. Süla süsü tsie mu thiedzü huo teiki sü pukemotsa vite, kekrei penyate. No kedipuo le medo di n tsali kerietho-u zoshü ga? A tsali kerietho-u liro a thuo a kelhou rüli tou le di zoshü we. Di siliro, tsie ketso no tsali kide puo zoshüta ga? A tsie ketso tsali 185 zokelie nu ba. Mu tsie rei tsali kesa kropuo zozhü zo we. U nei we, tsali kesa zokeba sishü di u nei se, mu süla n tsali kesa sü puoca puo pie kezashücie. A tsali kesako donu puo liro, a puoca puocau bu rheila vor tsü we. Thie rüli ngu puo ngo puo tsü le puo di, rüna hau a ra mo, seyie hau a yie mo, puo mhi pela tsü ge mehi thatuo nhie, isi. N tsali puoca sü se mu u nei se sü. Tsali kevimia puo chülieketuo la, mhaca kedipuo chü morosuo cü no le ga, n pezie rei pie kezashücie siro. Tsali kevimia puo chüketuo sü thedo kekra rei balie vi, mhaca kekra rei balie vi nhie. Derei kerietho-u mu kezhatho-u ro Kepenuopfü thuo mhaphruo khakeshüu gei ba we. Tsali kechümia puo kelhou nu puo kere ze kese keba mu thenu kenei kimhie di ngulieya ga? Kezomia puo ha tsali puo zoketa sie, u nou pete teshü se vo sünu bataya. Sidi u tho morokesuo kekra rei rükra moketa chüya. Mu tsali sü chü tsülie kemo sie u nou rülilie moketa tenyi. Derei sü chütsülie mu chü kezivilieketa sie, u nou kethego se mu u nei se tso puo u gei tuotaya. Noe tsali chatsa Angamimia donu rübei mo di, Nagamia donu rei kemeyiemia puo chü ba. No n tsaliko geinu u Nagamia bu kikemhie di lhou rüdikeshü menguya ga? U, a u Nagamia bu kesuo nunu rüdi kevi chau nu volieketuo la tsali kekreikrei kecü kekra rei chüshü bate. Mu themiakoe sü rünyü di rüdi kevi chau nu volie zhü zo nhie kecü a le ba. Noe tsali kevimia puo rübei mo di, ükezo kemeyiemia puo rei chüshü. N tsaliko ha puo ca sou se, mu no tsali puo zokecü puotei kide puo mese lietaya ga? Ü zokecü puotei kiu n la kevitho zhü no leya ga? Tsali huo liro zha thepfü kerü donu rei zokewa tenyi. Derei tsali bu puo ca sou mu puo bu zivi ketuo pfhüketa se teicie puo kezie rei lieketa tenyi. Mu tsali zokecü puotei a la kevitho liro theva gei tei mesa mu khrüzie zie puoiketuo teiki, mu khise themia ze zeketa teiki, mu khinhieluo ro nha ketsako nu themia tuokemora kijü tsiko gei thechü süko gei a la puotei kevitho we. No teicie kicü mese tsali chü vorta zhü ga, mu cie n kelhouzha kide puota, mu no cie rei tsali chüsa voketuo rhü ba zo bu? A teicie 50 ki puo tsali chütuote, mu a kelhouzha ro teicie 66 tsiliete. Sima. Niepuu medo liro cie rei tsali zo mu chüsa voketuo a nou thepfu ba zo we. No ütsali chatsa vi rükrü zhü la Governor's Award, Ura Academy Man of the Year, Classic Award, Tikal Students Union Man of the Year, zakhra hako ngukelie n la kide puo puoma re mu therhu ngukelie no le ga? Uwe, zakhra hako pete rei Niepuu kekhrie mu ngukemezhie geinu vor tsü a leya. Mu zakhra hako la a nou mvü, a süva perhei sashü di a bu tsali chatsa chü kehie sa kuolie zhü. Süla a zakhra hako la a nou, a nei mu a nou kethego baya we. No tsali zo mu chü kevor nu tsali kiu n la meyie mu n keneitho zhü le ga? No sü ketsokecü kela rei sekecü puo a ketsote. A tsaliko pete rei a nei zo, pete rei a nuonuo mhie zo. Mu a nuonuoko donu puo a nei kriekecü sü pulie re tha. Tsali süko pete rei a nei mu a nou mvü. Tsali peteko rei a la meyie zo we. Sikelie mia tsali kekra zo pie n tsüshü di n bu tsali süko chüshüya. Süko donu tsali kiu n neitho ga? U, tsali zo pie a ketsüko donu cie uko mhathochieu rünyü keba ki u kezieu menuolie mere zokeshü rükuo thopfü ikecü tsaliu themia cha kekra tho puo chü ba nhie di le ba. No cie teicie hadeta zo rei n pfhe rükreta mo, süla Kepenuopfü bu rheikecha theja pie n tsü di cie rei tsali zo mu chüsa vor mokesuo n geinu merüya we. Mu no cie tsali kesa zo keba dze sishü di u nei se we. Uko mhathochie rünyü keba pete tsiu mechü ki shierei n nounyü n dieyie pie kepushücie. A themiako ki pushükenyü a nounyü liro u tsie vümia zorüli keviko, kedietho, kejünga, kethezie kecü zoko pejüwa hie khe. Tsiu Tenyidie hau rhu mu chü kehie tuo khe. Siro thie teiu nu u donu ketho pu keshü themia jüta zhie. Süla thezho kevarhumia bu rei u rükhra chütuote. We kehoupuorei u themia mu u seyie khrie kethoya ro ketho pu süro huomia nei mo chüwa tieru idi u ketheta hie khe. Die hau pie u krütamia mu themia pete ki chashüya we. A die thela nu u Tenyimia mhathochie hau keseshü kebako mu rünyüyakezhako pete kenei se kelushüya we. Nie pete rei vi mu shürho di theja kepfü chü balu, nieko pezie. Uko ütsali chatsa Nagamia donu kemeyiemia puo chükeba Methaneilie Jütakhrie vor di uko Tenyimia mhathochieu nu puo nounyüko pie kepukeshü la puo pezie. Nko ciezü, ütsali zo mu chütuoyakezha themia kemeyie Methaneilie Solo Jütakhrie ze kesiephi chükeshü puo rünyüliete. Kesiephi chükeshüu liro Vilakulie Mere. Mhathochie hau kerünyü geinu nie nei mu kemevi ngulieketuo merü we. Ciezü la nko mhathochie cizo di puo thela chülietatuo, nie pezie, nie mho vilu.